በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መዝሙረ ድንግል በልሳነ ግዕዝ። ነዓ ኀቤየ አምላከ ዳዊት ንጉሠ እስራኤል በዓለ መዝሙር ሠናይ ወጥዑመ ቃል ታለብወኒ ነገረ ወፍካሬ ኵሉ አምሳል ከመ እወድሳ ለማርያም ድንግል እንዘ እጸርሕ ወእብል። ውዳሴ ዕበይኪ ማርያም እንተ ጸሐፈ በበዐቅሙ ከመ ዖፈ ኅለት ገብርኪ ለወልድኪ ሤጠ ደሙ። መዝሙረ ድንግል ይኩን እንዘ ይብል ትርጓሜ ስሙ። እምቃለ ዳዊት አስተዋፂኦ እምጥንቱ እስከ ተፍጻሙ ለዘወደሰኪ ማርያም ባርኪዮ እሙ። ብፁዕ ብእሲ በምክረ ዚአኪ ዘሖረ ወዘያነብብ ሕገኪ ኵሎ አሚረ። ማርያም ስቅይኒ ዘውዳሴኪ ምንሃረ ከመ እኩን ተክለ ገነት ወዕፀ ሥሙረ ምስለ ቈጽል ወፍሬ ዘይትረከብ ወትረ። ለምንት ማርያም አሕዛበ ምድር አንገለጉ አኮኑ ያነብቡ ውዳሴ ዚአኪ በበሕጉ እለ ወረዱ ቀላያተ ወእለ ሰማያተ ዐርጉ። ሶበ ሀየብሎሙ ለስብሐትኪ ፈለጉ እንበለ ይጽብቱ መብዝኅቶ ኀደጉ። ሚ በዝኁ እለ ይሣቅዩኒ እሙ ወበላዕሌየ ብዙኃን ቆሙ። ማርያም ርድእኒ ለወልድኪ በእንተ ደሙ ከመ ይትኀፈሩ እለ ይብሉኒ ኵሎሙ ማእዜ ይመውት ወይሠዓር ስሙ። ሶበ ጸዋዕኩኪ ማርያም ስምዕኒ ጸሎተ ወእምንዳቤ አርኅብኒ ሊተ ወካዕበ ደዪ ውስተ ልብየ ትፍሥሕተ። ከመ ይትዐወቅ በላዕሌየ ወያስተርኢ ክሡተ ብርሃነ ገጽኪ ዘአልቦ ጽልመተ። ቃልየ አጽምኢ ወጽራሕየ ለብዊ ንግሥትየ አንቲ እመ ንጉሥ ሰማያዊ። ማርያም ታቦት ሕፅይቶሙ ለሕዝበ ሌዊ። ዕቀብኒ በጽላሎትኪ እመሥገርተ ልሳን ነዓዊ ከመ ዘሠናይ ወትጉህ ኖላዊ። ኦ ማርያም ኢይቅሥፈኒ በመዓቱ ይገሥጸኒ በጽድቁ ወይዛለፈኒ በምሕረቱ አበ ጠቢባን ወልድኪ ወገባሬ ፍጥረት ባሕቲቱ ለዘያፈቅር ኪያኪ እስመ ከመዝ ሥርዓቱ ለኃጥእሰ ፀዋግ ሞቱ። ብኪ ተወከልኩ ኢትግድፍኒ ገዲፈ ወአድኅንኒ እምኵሎሙ እለ ይረውዱኒ ዘልፈ ሶበ እጼውዕ ስመኪ ከሢትየ አፈ በላዕለ ፀርየ እንዘ ትመልሒ ሰይፈ እምቅድመ ገጽየ ማርያም አንትዒ አእላፈ። ጥቀ ተሰብሐ ኃይልኪ መዋኢ ወስመ ዚአኪ በቋዒ ሰማያተኒ ግብረ ወልድኪ ንርኢ በእንተ ጸላኢ ወበእንተ ኵሉ ገፋዒ ማርያም ተንሥኢ ወፍጡነ ንዒ። እገኒ ለኪ በኵሉ ልብየ ወእነግር ኵሎ ዘውዳሴኪ ዕበየ ከመ እትፌሣሕ ብኪ ማርያም እምየ። ይድወዩ ወይትሐጐሉ እምቅድመ ገጽየ እለ ያዐብዩ አፉሆሙ ብየ። ብኪ ተወከልኩ እፎ ይብልዋ ለነፍስየ ነአስ እለ ይፀብእዋ። በሐኪ ማርያም ሐዳስዩ ጣዕዋ ከመ ይቅትሎ ለፀርየ ወለፀረ እምየ ሔዋ ጽንዐ ምክረ ብእሲት ሀብኒ ዘትነብር በጴጥሌዋ። አድኅንኒ ማርያም እስመ ኀልቀ ኄር ወውኅደ ሃይማኖት እምነ ምድር እመኒ ተንሥኡ ለተፃብኦትየ ፀር በእኪት ወበኀሳር ትትልዎሙ ወግር ወበላዕሌሆሙ ይደቁ አድባር። እስከ ማእዜኑ እግዝእትየ ትረስዕኒ እብል ወትጼዕረኒ ልብየ በኵሉ መዋዕል። ነጽሪ ኀቤየ ወተመየጢ በሣህል እሴብሖ ለዕበይኪ ማርያም ድንግል ወእዜምር ለስምኪ ልዑል። ይብል አብድ እግዚአብሔር አልቦ ዘላዕሌኪ ይነብብ ነገረ ሐሜት ወተሐዝቦ። ማርያም ሠናይት መቅለሊተ ክበድ ለዘዐጸቦ ዘሰ እግዚአብሔር ዐተቦ ለዕበየ ኂሩትኪ ዘልፈ ያቄርብ የብቦ። መኑ የኀድር ውስተ ጽላሎትኪ አርዝ ወመኑ ያጸልል ውስተ ቤትኪ ግዑዝ እንበለ ዘይረውጽ ብእሲ በዕፍረትኪ ምዑዝ። ማርያም ሠናይተ ግዕዝ በዘዚአኪ ትእዛዝ ዝክረ ሞት ይሠዓር ወይዘርዘር ሕምዝ። ዕቀብኒ ማርያም እስመ ተወከልኩኪ አነ ወጊዜ ሰአልኩኪ ዓዲ ስምዕኒ ፍጡነ እምዕበይኪ ብዙኅ ዘአልቦ ወሰነ በምድርሰ ውኁደ ርኢነ። ዘበሰማያት መኑ ፈተነ። ስምዕኒ ጽድቅየ ወስእለትየ ነጽሪ ማርያም ድንግል ማርያም እመ ፈጣሪ በዝ ዓለም ወበዘይመጽእ ደኃሪ እምከመሰ ፍቅረ ዚአኪ አጠሪ ምስለ አጋእዝት ነጊሠ እኤሪ። አፈቅረኪ ማርያም በኃይልየ ኩሉ ነፍስየኒ ድኅሬኪ ትተሉ እንዘ ጸጋኪ ወረድኤትኪ ምስሌየ ይሄሉ። ሶበ ከብሩ ጸላእትየ ወተለዓሉ አመነድቦሙ ቀዊመ ኢይክሉ። ስብሐታተኪ ማርያም ሰማየ ሰማያት ይነግራ እንዘ ይሰግዳ ለኪ ወቀፈተ ልብ ያግራ። መኑ እምሰብእ ለጽንፈ ውዳሴኪ ዘየአምራ አላ በእንተ ዕበያ ወክብራ ዳዊት ይሴብሕ ወይዜምር ዕዝራ። ይስማዕከ እግዚአብሔር በዕለተ ምንዳቤከ ዕጹብ ወይቁም ለከ ስሙ ለአምላከ ያዕቆብ። ባርክኒ ድንግል በዘከመዝ ንባብ ሠናይኬ በረከተ እም ወአብ መዝገብሰ ለባዕዳ ንቁብ። በኃይልኪ ማርያም ይትፌሣሕ ንጉሥ ወይትሐሠይ ብኪ ኩሉ ዘነፍስ በመዝራዕትኪ አሰምክ ማሕስእኪ ንኡስ። ኢይጽብአኒ በሥጋ ከመ ምክረ ልቡ መብእስ ለውዴተ ነቢይ ዘቆመ በሰማይ መንፈስ። እግዝእትየ ማርያም ነጽርኒ ወተኀድግኒ ለምንት ምኑን አነ በኀበ ሰብእ ወበውስተ ሕዝብ ትሑት እስመ ተወከልኩኪ እሙ በውስተ አጥባት ለምንት የዐግቱኒ ብዙኃን አልህምት ወይነስኩኒ ጸዋጋን አክልብት። እግዚአብሔር ይሬዕየኒ ወአልቦ ዘአኀጥእ ኪያኪ እመ እንዘ እጼውዕ ማርያም ምሥዋዕ ዘደብተራ ስምዕ አርውይኒ ወአጽግብኒ እምጽዋዕኪ ጽኑዕ ወእማእድኪ ለኄራን ሥሩዕ። ለኪ ማርያም ምድር በምልዓ ትገኒ ዘልፈ እንዘ ትሁብ ብፅዓ በኃይለ አፍላጋት አርባዕ እስመ ወልድኪ አጽንዓ መጥውኒ ድንግል ከመ ብእሲ ዘሞአ መጽሐፈ ብርሃናዌ ወመና ኅቡአ። ኀቤኪ አንቃዕደውኩ አዕይንትየ ማርያም ወኢይትኀፈር ለዓለም በግዕዙ እኩይ ወበምግባሩ ኅሡም ሶበ አኅዘና ወልዳ ኅርቱም ትጸልኦኑ ዘወለደት እም። ፍትሒ ሊተ ማርያም ፍትሐ እስመ በየዋሃትየ አሐውር ፍኖተ ንጹሐ ወበአድኅኖትኪ ካዕበ እትሐሠይ ብዙኀ። ጸግውኒ ድንግል መዋዕለ ነዋኀ እስከ ለፍሬ ከርሥኪ አቄርብ ፍጽምተ ንስሐ። እግዚአብሔር እግዚእ ያበርህ ሊተ ወይመርሐኒ በማኅቶተ ቃሉ ጽልመተ እስከ ያበጽሐኒ ድንግል ዘመዝገበ ክብርኪ ቤተ። ቀዊመሰ ቆምኩ ኆኅተ ከመ እባእ ውስጠ ኀጣእኩ ፍኖተ። ኀቤኪ ጸራኅኩ ማርያም ወለተ ይሁዳ ኢትጸመምኒ በእንተ ዘብየ ዕዳ ትጸመምኑ እም ውሉዳ ለጸርኪሰ እጓላተ አክይስት ዘበዳ ከመ ምግባሮሙ ሀቢዮሙ ፍዳ። ለዕበይኪ ማርያም ውሉደ አማልክት አምጽኡ እጉለ ሐራጊት ውስተ ቤትኪ ይሡዑ እመኒ እሙንቱ ቤተ ዓለሞሙ ቦኡ ፍኖተ ቃልኪ እለ ያረትዑ ከመ ከማሆሙ ካልአን ተንሥኡ። አአኩተኪ ማርያም እስመ ተወከፍክኒ ተወክፎ ዕበየ ንግሥኪ ለተሳትፎ አምጣነ ሕያው አነ ወድሶተኪ እሴፎ። እመኒ በጽሐኒ ጊዜ ለአዕርፎ እምወድሶትኪ አረምም እፎ። ኪያኪ ማርያም ተወከልኩ አንሰ ወበጽድቅኪ እረክብ ቅድመ ወልድኪ ሞገሰ በሕይወትየ ማርያም እዌድሰኪ ተውዳሰ። እመኒ አድማዕኩ ፈሊሰ ውስተ እዴኪ አማሐፅን ነፍሰ። አጽምኢ ኀቤየ ዘነበብኩ ዘንተ እንዘ አስተዋጽእ እላ መዝሙረ ዳዊት ቃላተ እስከነ ፈጸምኩ ድንግል ዘውዳሴኪ መልእክተ። እንከሰ ጽኑሕ ሊተ አክሊለ ስብሐት ዘቦቱ ዕሴተ። አኀሊ ለኪ ማርያም መዝሙረ ዳዊት ዘአፍቀሩ በቃለ መሰንቆ ሐዋዝ ዘ10 አውታሩ ማርያም ድንግል ለንጉሠ ስብሐት መጾሩ ከመ እንብብ ዕበየኪ በበአምሳሊሁ ወኅብሩ አናቅጸ ስብሐት ርብዕ ቅድሜየ ይሑሩ። ኦ እግዝእትየ ማርያም ዕቀብኒ ወአድኅንኒ እመከራ ሥጋ ወነፍስ ሊተ ለኃጥእ ገብርኪ እገሌ ወለአመትኪ እገሌ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም አሜን።